Hoi. Kushani na? Ai, ngwa wana ma kushina. Ai, ni le network ala umle lana PUBG be chinma. Sho online ka sanma jene. Ga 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 la ni na. Ai, chakela. Ga tan tan le ga be ni ga yo no. Ni ga ma ni. Azo, azo. Azo, ni zai je khabar ma phone shi je ni yo. Lecture tu ana chu. Aha. La ki ki dang wani, ki dang wani. Chu rai sa le ding wan jo. Ni tinya ma, tinya ma. Ei, digi me khambi, me khambi. Aha. Collect sana sa. Aha. Ei. Aki jawa ja. Ai, sho online kasin la na ya. Class teacher na phone chubo, shi ga. Ak bala shi ram ta ya na ya. Ne kasin be attendance gona fail ram ta ga. Ejaka tishwe, izana barbar shifan shama shaka ni vacation. Arana tishwe. Helga. Ha. Ye tok tok shanya na. Kimna kimna pul kila kim shimo. Eh, hinga ga, ze buga, tabe ta shamo. Oran mobile che. Tino khaja. Ngaklo. Helga. Ishe lo le bego le tok tok ko sha pida. Kimna kimna kugut pe kime tsigla kim shimo. Tijlughi timi kizü tamna no zumo, inakughi timi no chuchu tamna no ithimo. Phone no sosi pengo, phone no sosi pengo mapa ya Korean movie ju, Korean movie ju mapa ya phone no sosi pengo. Eh, nung nere na pa zo kokni ni pi kümsa pa la. Ere na dolu na, ere kilo na dolu na, ala niri mekhe. Nung kümna nung kümtha ka chupu ni shimo sa tu shi veni. Eh, ira jelo jema apa za pa la ga apa khil pe mo je. Nung kümna nung phimghak to na baza de leti te shimna na. Helga, nta bashi beba la benda. Max na te kuja na. Kuja na. Kuja na. Em ta je rishe prom video ben. No jun juma. E ka ni ka kan la je juma. E ni bo na khiship sa ka ma. E bo e khaji gu gun su kho. Ili ngo wa. E bo ni kho video. Kum tse ni ship sa ka. E bo jumon na. Shilamo. Ibo khalamo kama. Exol ji gomna ni khe ni chenge. Ena ishi khen me ten thwa yengo kumtsi bon ship sa khabe ne. E tep choje. Ikol chik mona she khajim lotem kumtsi bo fesende. Ye chenge. Mama. Eh, na wana mana kusinjina. Eh, limba sinye. Tosunta. Eh, wana mana tosunjina. Tuana. Ani ku kumsi tiksi kupna gona. Ishe gena. Eh, she. Girlfriend zo birthday shimbo. Ago plot mo sanbo. Kusakama. Iya ka ngwa malum kujino. Jira tisi jinwa. Iti jilo te mo janjo no khoni khomo. E kusu khoja. Ila birthday ko bol kik mo bo. Iti je PUBG tournament ai pung khela nje. No ri khoje ni oi bo ro nyo. Ko lam shin je. Je ga dis nyo. E ne to ne rin wa. Machwe. Ne. Za. Ha. Paisa cha. O paisa. No la sa bo bo de lonji. Ani paisa kha mo ko bende de da. Ye. Chona baba. Sos la banya. Oh, paisa za. Hey, de. Thank you. Kish bendo. Paisa hi ni hi ken ke hi. Ibo de kya? Tina tiyan de no lo shim lo shim lo shim mo wa shim to. Di ke ni. Din khe paisa ko je gumza. Akto mo na khasha bil ke. Hey, zaki shvende bla. Ishi te khalim no te mi boko. Akwa ze gli kum slam nam kum slam te. Ilo aki bola che khajumo. Aki bola gli kum sumo no la khala jo alo kum no khe enjoyment khe khe enjoy khe sha kha ze. Egen kilo kish kho kha ne bla. Ei, ze. Kubanya. Ye shila tinna, pibo jagat ne gone lok tikene, ri shik ke gone ba kene yo. Kete kile shene na. Azo ikin na shap mo banya. E, te shile ke pele otsla. Mo na ashka na, mo na ashka na. No na ta tsat mo mo, o shiro. E, te tsanda ne pele otsla. Nyen ba ne. Mo khil ke pele otsla. Ee, phimgha khana shakha le khamthe, taghala lamo online shopping ilke. Aplo ngo timne je chiri chiri yak chupulo. Kuna thalun de pe apaza thotha de mthan te angai kono. Ee, fashion phimgha ilke khoto, aphimgha ghi nana shi phimgha le ipe phimgha kha. Khon kire aphimgha ki momo. Aphimgha phimgha lo psu ju kha, aphimgha ghi nana shi timne khesh chupulke. Ee, apaza jale shisni kasha paya apaza, shik jo apaza ghis khishilke. Atani koi po saptu pe sini humuka. Eye, ningu kimiye ningu ghashapeye, le ala ningu ghasüqhi. Ala ghutoka jililana ningu ghasüqhina. Ate ningu qo khapesü kushimono we. Ele tishi bani, ine pe akina bani ja ishi tikheli hipau lo lothemi shi tsala jo. Aphagna la lothemi, tighala la ngwa kemi kono aphagna la yaghi ghulo thila pana, tighala la mikhu ghola na khuveni. Ighono kungu na hi-fi ghola na khuveni pu, eke aplokha kam ko sasum lam la rangi choe. E, chenya ot, aplokha kam na tighala la mikhu mishimo, ot na tighala la mikhu na atum sitskiri, mo ishi pa atum si ghono kiye pa tishi kha rangi. O, kono pe ajeri kuchoje. E, tighono, ningu ishi tikheli hipau shi psa ba, keu hipau la, lakhi na kukhumo gidi mo kile shi peghi ba, keu hipau kono le peghi ba nge, tighono ningu je, lakhi na lakhi khi kile, lakhi na lakhi kisa kile le shi buzu, kimsi khana di shi lothemi juku, pusha ba ghono alon chinge, ningu na kapta na khi kile sa kini wa. E, teka di shi mo, teka ningu pe. E, teka be ze shi kini ni.